A yet junel max hin q'anlej b'ay heb' iglesia b'ay chi waq' clase junel: Ay mi culto de oración ayex, kin chi. K'am, xhi heb'. Tzet yuj xin, kin chi. K'amxa mak chi jayi, xhi heb'. Tzet kax chi ex, hermanos? Watx' jun nab'alej tu', ma man watx'oq cha na'? Watx' chon txajli, ma yob' yet k'am chon txajli, ma watx' yet k'am chon txajli, mimank'ulal. Bueno, tzet kax chi hach ti'? A ex hermanos, ay jun ko coro: Tzunan, tzunan hin yintaq Jesucristo. Ta yel wali tol tzunan hon yintaq Jesucristo, entonces hoq ko b'eyb'alnej sb'eyb'al Jesucristo. A Jesucristo, ex hermanos, kawal max txajli b'ay smam. A yet k'amto chi sik' heb' lajkawan skuywom, jun wal aq'b'al max txajli. Ay b'ay chi jila' q'eqto kax chi toj b'ay tzalan txajloq. Fue un hombre de oración. Yet q'anani jay kamichal, max toj b'ay monte Sinaí, mimank'ulal, b'ay monte de los Olivos. A b'ay tu' max b'et txajloq. Ax heb' oxwan kuywom, Pedro, Jacobo y Juan, wayan chun heb'. Entonces aton yet tu' max yal cham: A espíritu chi yoche, palta a mimanilej k'un jab'enaq. Ilab' jili, ex hermanos, ayon anima hon ti', palta txajlaneq, xhi Jesucristo, yet watx' k'am chex aq'lay porob'al yuj naq ajk'ul. Yujtol a naq ajk'ul, xhi cham Pedro yul scarta, tol ch'ek' oyoyoq naq jin axka junoq koj. Ch'ek' oyoyoq yin corral kalnel, yet watx' ta ay junoq no' chi je' yi'on elteq b'ay tu' kax chi chi'oni. Kaytu' chun tx'oxon elteq tx'an Escritura ayon, hermano. Y xhi cham axka ti': Txajlaneq kax hoq elaj cham ajk'ul tu' heyin. Ab'i. Entonces, nani chon ek'ejtoq b'ay capítulo 2 yet Primera Timoteo. Si ta ch'el ha Biblia wetoq, xhi, a stítuloal jun capítulo ti': Tzetb'il chi yun yok txaj, xhi axka ti'. A cham apóstol Pablo chi yiptzej cham jun pastor Timoteo tol chi yi' wal ajteq sk'ul txajli b'ay Komam Dios. Chi ab'e ok nab'alej cham apóstol Pablo b'ay pastor Timoteo yet watx' chi yi' wal ajteq sk'ul yiptzen heb' skalnel yin txaj. Axa nani', ay mi wal b'ay k'ixwiltaq jili, chi yil heb' iglesia k'am chon txajli b'ay Komam Dios. Yet awteb'il hach b'ay junoq conferencia, k'am chach ok yin culto de oración, yet ay culto de oración, yet ay conferencia. Y xhi pax cham Pedro yul scarta b'ay Primera Pedro capítulo 5: Sé ejemplo de la grey. Jun pastor mexhtol yayji okoq b'ay heb' chi yaq' cuenta ma heb' chi yiltoq yin spastoradoal. Yuj tu' iptzeb'al chi ok b'ay cham ma b'ay naq ach'ej Timoteo, pastor, xhi axka ti', versículo 1: A tinani' tix tzet chi b'ab'ji walontoq ayach ti'. Yowalil chon tewi b'ay Dios, chon txajli yuj masanil anima. Yowalil chi ko q'an b'ay cham kax chi jaq'on k'apax yuj Diosalil yuj heb' anima tu'. Ak'ala' versículo 2 ch'el yich yetoq jun q'anej yowalil. Oxel ch'elol jun q'anej ti', kayel ch'elol b'ay versículo 1 y junel b'ay versículo 2. Yowalil, yowalil y yowalil xhi b'ay 2. Entonces, ¿tzet kon chi pax nani xin, yowalil ma man yowaliloq? Yowalil ex hermanos. Jaq'eq ko tiempo yin jun punto ti'. Yet ay he culto de oración b'ay he congregación, b'ay he iglesia, aq'eq he tiempo hermanos. ¿Tzet yuj xan chi tit jib'an? Yujtol chi ko b'ej ilnej jun punto ti' ex hermanos. Axka yet chon mulnaji, ay ha machit pero ta k'am ha xok ib'il, ma je' oq. Yet chach toj si', ib'il ha machit, palta ta k'am ha lazo ib'il, k'am ha poy, ma je'. Ma xin ib'il ha poy y k'am pax ha machit ib'iloq, ma je' oq. Entonces, kaytu' jun oración ti' ex hermanos. Yuxhtaq b'a ma ak'aloq jun oración ti' yetoq q'anej Komam Dios. A kab' ti' kuyoj q'anej Dios yetoq chon txajli b'ay Komam Dios, k'amoqab' chi ko b'ej ilnej kab' punto ti' ex hermanos. Ta k'amaq, chi tit jib'an, xiwil maktxel chi tit yib'an, chi jitzel b'a k'atan Komam Dios. ¿Tzet yuj chi tz'omb'i ajoq, chi b'ajb'i aj yin yet Komam Dios? ¿Tzet yuj? Yujtol k'am oración y k'am kuyoj q'anej Dios. Entonces, a tinani' xhi cham Pablo, tix tzet chi b'ab'ji walontoq ayach ti'. A yet chi wilon jun ti' hermano, ay jun cham aj camioneta chi tit yul hin k'ul. Chi yaq' recomendar cham b'ay heb' is choferes, b'ay ayudante. Wal jun b'ab'el chi wochej che yila', a he freno, xhi. Número 1 es el freno. Max hin ay yin jun congreso yet junel b'ay Guatemala. A cham representante yet cham Billy Graham, xhi cham axka ti' la: Si quieren tener éxito en su pastorado, en su privilegio, hay tres cosas importantes, xhi na cham. Alisten su papel y lápiz, yo les voy a decir, xhi. Waq'on listo wun, waq'on listo hin lapicero. ¿B'aytal ay oxeb' punto tu'?, kin chi. Número 1, xhi cham, oración. Número 2, oración. Número 3, oración. Hermanos, xhi cham, el punto primordial para tener éxito en el ministerio es la oración, xhi axka ti'. Entonces, aton jun ti' chi jil kayti' xin, yet chi wiloni, tix tzet chi b'ab'ji walon ayach ti', el número 1, tzet wal jun chochej hin k'ul k'am cha b'ej ilnej, xhi, yowalil chon txajli b'ay Dios. Yowalil chon txajli b'ay Dios. ¿Tzet yuj a jun pastor chi b'ej ilnej yobra Dios, chi b'ejkan yobra Dios? Ay mi la b'ay chi ya' ok jun q'anej ch'ijon renuncia. Chi q'anel b'a yin is pastorado. ¿Tzet yuj? Yamita ay tzetal k'amxa chi je' yuj chab'e, k'amxa chi je' yuj. Mayal tit yib'an chut yab'eni, tol chi q'anel b'a yin yopiso. A jun tu' ex hermanos, man yochwanoq Komam Dios, ach pastor. A jun ch'ijon renuncia tu', watx' ta chi ji' el yin ko nab'al. Yowalil chi jab' k'al ta' yail yin ko pastorado. Yowalil chi jab' k'umb'ilal. Palta xhi cham Príncipe de los Pastores: "Yo soy el buen pastor, y el buen pastor su vida da por las ovejas". A cham ko buen pastor ti', a cham ko Príncipe de los Pastores ti', maj b'ej ilne cham jun punto ti', jun ch'ijon oración ti', hermano. Cham apóstol Pablo también. Entonces, seguro kay k'apax tu' Timoteo, palta asan tol chi aq'lay ok ja'oqxa yip, porque a Timoteo buen pastor k'apaxoq, max yiltoq skalnel axka mojal. Entonces, yowalil, xan tol oxel wal ch'elol jun q'anej yowalil ti', kayel b'ay versículo 1 ti', yowalil chon tewi b'ay Dios. A jun chi wil ayin ti', jun q'anej chin chon tewi b'ay Dios. A jun chon tewi b'ay Dios ti', man asanoq junel. Man asanoq junel. A cham Daniel max i'lay aj kan cham yuj komam Dios, yujtol oxel chi txajli cham b'ay komam Dios. Yuj k'al tol chi txajli cham b'ay komam Dios, xan tol max k'ojlay aytoq cham xol no' koj, palta komam Dios max kolon cham. Tzet yuj xan max kollay cham? Yujtol era un hombre de oración. Xalon el man, tala k'uxan ay junoq k'ual chi tit jib'an, puede ser que maj on kollay yuj cham, yujtol chi ko b'ej ilnej jun txaj ti', hermano. Xan tol iptzeb'al chi yaq' cham apóstol Pablo yin oraciones, hermanos. K'amojab' xin chi ko b'ej ilnej jun ti', hermano. Xan tol chi yal kayti', yowalil chon tewi b'ay Dios, chon txajli yuj masanil anima. A yet ay ko devocional b'ay Radio Maya ti', chon txajli yuj heb' man creyenteoq, chon txajli yuj heb' autoridades, chon txajli yuj heb' ya'ay, chon txajli yuj heb' ofrendantes, chon txajli yuj heb' chi aq'lay cuenta. Xiwil tzet yetal watx' ko b'ejontoq yul q'ab' komam Dios, ex hermanos. Entonces kayti' xhi, chon txajli yuj masanil anima. Yuj heb' man creyenteoq k'apaxoq chi ko q'an b'ay komam Dios, yet watx' chi kolwaj cham yetoq heb' evangelistas, heb' chi alon el yab'ixal kolb'anilej. Y luego xhi k'al versículo 1 ti', yowalil chi ko q'an b'ay cham. Ab'i, es una súplica. Hoq ko q'an b'ay komam Dios yuj tzan k'al tzet yetal chi jay ok jib'an, ma yuj kawxinajil, yuj yobra komam Dios, ko b'ej ok yul q'ab' komam Dios, ex hermanos. Porque también ta k'am chi ko b'eyb'alnej jun ti', ex hermanos, hoq tit yib'an obra juj heyetoq, hoq b'ajb'oj an ok ko kalnel heyetoq, majxa b'ey obra juj. Entonces a ta k'ala' chut jilon kayti', por falta de oración. Ab'i, lajwi tu', kayti' xhi, yowalil chi ko q'an b'ay cham. Ay maktxel ay spetición b'ay komam Dios. Axka kayti', ay maktxel chi jay ok b'ay Radio Maya ti', chi yochej hin k'ul chex txajli wuj. Tix wal jun hin nab'al ti'. Ah, bueno, tzet chi yaq' ha nab'al, hermano? Chi wochej chin toj norte. Chi wochej chin man jun hin microbús. Ta bueno, txajloqon yuj xin. Palta ay junxa tzetal kayti', ex hermanos, kotxal yet chi ko maqchen kantoq junoq tzet yetal ma chi jaq' ok maqil ti' junoq ko botella, chi ko maqchej kan ti' yetoq aloj yuj Diosal. Xhi pax axka ti', kax chi jaq'on k'apax yuj Diosalil yuj heb' anima tu'. Man asanoq, palta cualquier cosa chi ko q'an b'ay komam Dios, ta mayal yaq' cham ayon, jal pax yuj Diosal b'ay cham xin. Axka max yun cham Jacob yet max txoj cham b'ay tx'otx' Harán: Mamin, ta hach ok k'al wetoq yin jun hin viaje ti', hoq waq' diezmoal masanil hin tzet yetal ayach, xhi cham. Ay una promesa. Así que, ex hermanos, a jun ti' chi jilej b'ay Primera Timoteo 2:1. Komam Dios chi yaq' bendición yib'an jun ko versículo tu', hermano. Yunoqab' b'ey.